Astaga, ke mana sumbunya? Lampunya, ya Allah. Besna! Oh, Besna! Ini kam mainakan sumbu lampu nih ke mana? Kuitan handak bagawian kayak ini nah. Handak membungkus ini, handak jualan. Ya Allah, anak nang ini nih. Ikam makan kah sumbu lampu nih? Ya lo kayak ini tekalang kuitan beusaha kayak ini. Nah, kayak apa nih aku mencucul kayak ini nih? Nah. Sumbu lampunya kadada kayak ini. Maksudnya dihaling kayak ini aja lah emang. Ah, ngalihan kalau kayak ini, Bes, Bes. Ya Allah, tukarakan sumbu lampu nih nah. Kada hilang ke mana, Bes, nah ini. HP hiji pang picik. Malang banar nah. Kada kalau berusaha kuitan kayak ini. Kada jadi aku nang ini bungkus nah. Ngalang banar. Nah, abut aja berdua berendak. Ya kadada. Iya, nasi Bes nah nih, Ma. Anu, sumbu lampu nih dimainakannya kalau kada apa aja, dimakannya kah? Paling pina kuitan mencucul, hagan kayak ini nah. Apa becucul-cucul kayak itu lagi, orang nang plastik nang beklip kayak itu nah. Nah, kada lagi cucul-cuculan, kada memerlukan nang lampu lagi. Coba aku membilang contohnya ke rumah lah. Nah, kayak ini nah, nah. Kelek aja lagi. Nah, kada becucul-cuculan lagi. Nah, kayak ini di Tirta PKG ada. Nih, bungkus, botol-botol, botol kaca, botol plastik, kemasan dan lain-lain ada di situ. Ih, oh nyaman nih kada becucul-cuculan lagi. Iya, bisa tuh peh lo nang ke Tirta nah. Kaya ini pang panampakan di dalam toko Tirta Packaging tu bigiannya ai nahan. Pusat botol kemasan terlengkap di Banjarmasin. Ada nah, ada yang kertas kaya ini modelnya. Ada yang plastik, ada yang kaca. Nah, lengkap tuh pang. Botol-botol, pot krim. Bilanya tutupnya aja kah, anu, bila hilang, kawa nukar di sini tutupnya aja di Tirta Packaging sini, ikam. Nah, maka murah, maka lengkap nah tutupnya aja kalau nih lah. Ayo datang kita beramai-ramai ke Tirta. Besebelahan lawan Aksa Laundry. Jangan lupa mampir di Tirta Packaging ya di Kuripan.